Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua fakakatoatoa e tau viliaga lahi he motu mo e nākai fai hiki lahi ke he tau hukui ki loto he Fono Ekepule. Kua kamata tuai e tau fakaohooho mo e tau fakatutalaaga ke moua ai e tau matanumela ma e fakatufono foou ke tolu e tau i mua. Kamata tuai e tau fakaakoaga ke talaga e tau koloa mai he tau kai motu ke lalafi atu ki luga e mitaki ka fakafua. Ne ofo ai falu a tau tagata ke he ha kua kitia ai ke he pulagi e mahina kula foou. Ko e fakaotiaga ke he tau viliaga ke he aho Faiumu ne kua fakatumau ni e tau hukui, nākai fai hikiaga lahi. Ke he tau maaga ne valu ne kua vili ai ke he tau nofoa maaga, taha e hikiaga mo e taha ai foki e nofoa maaga ne kua vihu ai. Kua liu ni e lilifu ko Dalton Tagelagi kautū ai ke lata mo e maaga ko Alofi Toga, mua mamao a ia mai he tolu foki e tagata ne kua fetoko ai ke moua e nofoa. Ko Tofua Puletama e Ekepule ne kua liu fakatū ai he maaga ko Makefu, ko e fitu ni e vili he fekehekeheaki mo Tulelehemaama Togia. Tumau agaia foki a Fisa Pihigia ke tufono ma e maaga ko Tuapa, ko e fitu haana vili ne kua mua mai ia Mona Ainuu. Ko e maaga ko Hikutavake ne kautū ai e matua ko Opili Talafasi. Ko e nofoa maaga he maaga ko Toi, ne kua vihu lahi ha kua taki 10 e vili ha laua ko Mokaelalini Vaha mo Dion Paki Taufitu. Ko e afiafi aho nei foki ne fakahoko ai e taha fakatokaaga ke vili mai he pulou, mo e iloa kua kautū ai a Dion Paki Taufitu ke lata mo e nofoa maaga a Toi. Ko e nofoa he maaga ko Mutalau, kautū ai a Bill Vakaafi Motufoou, kua mua he tokologa haana tau vili ke he matua ko Doctor Harry Paka. Ke he maaga ko Hakupu, tumau agaia foki e malolō ha Young Vivian, 49 haana vili, ka e tata ai foki a Michael Jackson, ko e 46 e vili ne kua moua. Ti pihia foki e maaga ko Tamakautoga, kua liu foki tū a Peter Andrew Funaki, valu e vili haana ne fakakeheaki mai ia Ricky Makani. Lahi e fuluola foki ke he tau vili ke he tau nofoa motu, kua nākai fai hikiaga ke he tau higoa ha lautolu ne kautū mai he magaaho kua mole, kua liliu ni hoko foki ki loto, ka hikihiki fano e tau tutūaga ha lautolu ia. Ko e aho nei foki ne fakailoa ai e tau matanumela fakahiku, mo e tō ki lalo fakatote e tau numela ha lautolu ia. Ke he tau viliaga ma e tau nofoa motu ne ono, kua moua e laulahi he tau vili, ko ia ko Stan Kalauni, 445. Tū ua a Toke Talagi, 436 haana vili. Ke tolu aki a Crossley Tatui, 394 e vili. Ke fā aki ko Togia Sioneholo, 343 e vili. Ke lima aki ko e matua ko Terry Coe, mo e 337 e vili. Ke fakahiku aki ko Joan Viliamu, mo e 324 e haana vili ne kua moua ai. Ko lautolu ia ne kua moua e tau kotofa nofoa motu ma e tolu e tau i mua, mo e amanaki ke he magaaho nei ko e heigoa ni e tau fakatutalaaga, ke lali ke fakatū ai e fakatufono, ke lata mo e tolu e tau ia i mua. Ko e katoatoa he tau tagata ne kua vili ai ke he viliaga he tau nei, 842, mo e 32 e vili ne nākai totou. Kua mafola tuai e laulahi he tau viliaga, mo e kua kamata foki e tau fakatutalaaga ke lata mo e tau omoiaga, ke fakatū ai e fakatufono ke takitaki e kautū ke he tolu e tau i mua. Hohoko atu mo e fakatutala ai mo ia ko Toke Talagi, hagaao ia ke he amanakiaga he haana matakau. E ha mautolu a fonoaga ne afi mo e ha mautolu ni a matakau, ko e caucus tuga ni e fa, 11 mautolu ni mai he fono. Ti amanaki a mautolu kaeke kua monuina ko hai ni he taha matakainaga ia mai Toi, ke lagomatai foki ke fono he aho. Ti ko e mena ia ko e ha mautolu a gahua he magaaho nei, ko e leo ni ke he fakaotiaga he tau tutū he tau numela. Ke maeke ke taute fono fakamua ke lata mo e ha tautolu a fakatufono ke tolu e tau i mua. Kua talia auloa e mautolu ne afi ke liu ni au tū he tū a kaeke kua fakahoko e fono mo e fakamooli ki ai. E Palemia he ha tautolu a kautū, ti lahi e fakaaue haaku ki a lautolu. Ha kua liu ke tuku mai fufū ia kaeke kua fakahoko e fono ke taute. Ko e tau fifiliaga ne toe nākai la fai fakaotiaga i ha mautolu tau fakatutalaaga ke lata mo e tau kotofaaga ne toe. Ko e tau kotofaaga he tau ikipule, ko e tau taute ai ka oti ai e fono. Ka e ha ha i ai foki falu tau tala ne kua logona mai ai he taha faahi ne kua pehē mai kua moua e lautolu 10 e tagata, ka e to iloa mahino ke he tau aho kūkū i mua. Ko e fakailoaaga foki mai he tau tagata vagahau he matakau ko Terry Coe, ko e higoa ha lautolu ne kua amanaki ke fakatū ai ke lata mo e kotofaaga palemia, kua tuku atu ai he higoa ha Stan Kalauni. Ko e fifiliaga nei he talahau mai ia, ha ko ia ne kua fuata mo e manako he matakau ke tuku atu ke he tau tagata foou ne kua makaukau, mo e maeke a lautolu ne kua fai magaaho he nonofo atu ke he tau faahi politika, ke lagomatai atu ki ai. Lahi agaia foki e tau fakatutalaaga ne toe agaia, ke taute ko hai e tau higoa ka fakatū ke lata mo e tau kotofaaga ikipule, pihia mo e Fakatonu Fono he Fono Ekepule. To hoko he magaaho ke taute ha lautolu a tau fakatutalaaga po ke fonoaga fakapā, nākai la fai aho ne kua fakatoka ke he magaaho nei, to iloa ai ke he tau aho kūkū i mua. Kua kamata fakaaoga tuai e poko tunu kai foou he FAO ke he Faahi Gahua Fonua, mo e tau fakaakoaga he faahi tapu nei. Hohoko mai tokoua e pulotu mai he matakau FAO ke taute e tau fakaakoaga ke he tau puhala ke taute e tau kai, to maeke ke fakagahua e tau fakaakoaga ki loto he poko kai. Tokologa a lautolu ne kua hoko atu ke lata mo e tau fakaakoaga nei ke he ua e faahi tapu. Ua e faahi tapu ne hagaao a mautolu ki ai he tunu kai. Ko e kamata aki ai he neafi mo e aho nei, he tunu he tau sipi. So ko e ha ko e ahuhuaga he tunu sipi, ha ko e fakataitai ai foki tei au, ko e higoa e kehe he ha ko e tunu he sipi, sipi mei, sipi futi, ke he tau fakaakoaga ha laua ne o mai ke ta mai. Ha ka kitia ke he tunu sipi ke he aho nei, ko e tatai agaia ni mo e ha mautolu nei, ka ko e lahi ni e palagi, ke fakaako foki, ke fua ka oti e tunu, ke fiha e mamafa, mo e tuku aki foki e tau flavouring ka ne fa ui he kau ke mitaki, ke mahomo hake ki luga e taste he sipi ne tunu a mautolu. Kitia foki e mahuiga he tau fakaakoaga nei ke lata mo e tau fanau aoga, mai ha lautolu a tau manako, ke manamanatu fakapisinisi. Ko e fakaholoaga a mautolu with fai Chamber of Commerce, ke he tau pisinisi and fuafua ke, in the future, ko e ni a mautolu e tau fanau ne fia loto ke taute pisinisi, hagaao ke he tau local foods. So, lata tonu e fakaholoaga nei mo e nei a mautolu. Ko e taha vala foki ke lata mo e tau fakaakoaga ke manamanatu ai e tau tagata nei ne kua hoko atu, ko e higoa e falu a tau koloa ha lautolu ne kua manako ke talaga mai he tau fua fonua, ke kumi puhala foki ke mahomo atu foki tau puhala talaga tau mena kai. Ko e kai ia ne kua manako au ke taute, ko e kai, ko e taro powder fakalaite au, ko e falaoa mata talo. Ne ai la kitia e au e puhala ia, ko e recipe he tokoua ha ko e, ka fia loto ia ke hau ka e hoko ia he hau ke workshop, he lavelave lahi, so ko e taro flour ia, ko e maeke ke taute aki e ice cream, ai taha e mena he taute aki, so ko e nofo au ke kitia, ko e higoa e puhala ha ko e ke taute aki e talo, ke moua mai aki e falaoa mata, so ko e palana ki ai, he taha aho he tapu ka hau, ke taute au e falaoa mata talo, ke kitia e hauaga, mo e moua mai e aisikulimi, mo e moua e mena loga ne moua mai he talo falaoa mata. Ko e amaamanakiaga to maeke ke kitia tau puhala kehekehe ne kua maeke ai ke fakaaoga, mo e talaga e tau koloa foou, ne kua maeke ke hukui aki falu tau kai ne fa mahani ke ta mai, mo e onoonoaga to maeke ke fakafua foki, nākai ni ke he motu ka e pihia foki ke he falu motu i fafo. Ko e pouli ne pō, ne kua lahi e ofo he falu tagata he motu he onoono hake ke he pulagi, mo e kitia e kehe he foliga he mahina. Ke he falu atu motu ne kua pehē ai e tau tagata, kua nākai maeke ke kitia mitaki e mahina, ha ko e tō e uha, po ke lahi mahaki e tau aolū ke he pulagi, ka e uhu ake ni e tau tagata i Niue, ha kua maeke ke kitia mitaki. Ko e mena nei ne kua tupu, ne kua hiki ai e tau lanu he mahina, ha ko e fua lalolagi ne kua fano ai ke he vahāloto he mahina mo e laā. Ko e tau talahauaga ne pehē kua maama e mahina, ti hiki e lanu ke he lanu fua moli, to hiki ai foki ke he lanu kula, mo e malu oti nākai fai maama, to fai magaaho to liu ke kitia mitaki e maama he mahina. Pehē e tau pulotu ko e mahina kula foou nei, kua amanaki ke kitia lagafā mai he tau nei ke hoko atu ke he tau ka hau, mo e amanakiaga to liu ke fai foki ke he aho 8 ia Oketopa, ka e nākai mahino to kitia mitaki nakai po ke nākai mahani ke kitia tumau mai he ha tautolu a motu. Fakaoti mai hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke liliu foki feleveia ke he Aho Tuloto, ke nonofo ā, monuina e pō, ato liliu a tautolu ke feleveia. Monuina e pō.